Na drugi dziyń. Łońskigo roku suchoł żech, gawca, jak jedyn taki szykowny karlus, sam już niy spōmnã, jak mu po ôjcach było, tuplikowoł we telewizyji roztōmajte zorty kacynjamru, no, jak cowiek mo brant. Sōm na isto bele jake te kace. Przeca to znocie, pra? Możno niy. Niy wierzã, chopy, babōm tyż niy. Prawucko to nojgorzij je, kej cowiek mo richtig festelnego kaca, a ku tymu, kej sie już mu udo legnōńć na śniku i zasik mu sie zdo, że tyż mo, i to ci ku tymu, fest tuplowanego kaca. Mo ci richticzny, festelny, tuplikowany brant. Tak ci kejsik było zy mnōm. Ôtwiyrōm ślypia, wiycie, na śniku i cujã, ôj, palica mōm choby kalfas, we gymbie nikej w starym trytku, lynzyk sztajfny choby niy wyszpluchtano blank fuzekla i ku tymu nabruszōno szarf nikej sztalbyszta. Kalne ślypia i take ci, wiym, czerwiōne, choby u mycoka, u jaki angory. Wszysko naôbkoło sie cowiekowi huśto, belōnce i zwyrto, nikej na naszym ôdpustowym rumlu. Cołki świat ci je na wiyrch ze szłapami, tego bali i naszego Hermaszewskigo w tyn czos, kej furgoł we tyn kosmos, jeszcze niy trefiło. I ludzie, słepać mi sie chce nikej sto pierōnōw. Już ci mōgłbych cołko kana, srogo kana wyduldać. A we pysku ku tymu gorko i sucho by na jakisik Zacharze. Ludzie, poradzicie sie to forsztelować, poradzicie sie to wystawić, duldać, nic ino duldać i do wiela sie ino do. Musza cosik gluchnōńć, szluknōńć, bo kej niy, to richticznie sam wykopyrtna. Cosik hornōńć, bele co i bele kaj, no chocia jedyn szluk, co by już tyj hicy we tyj japie niy było. Mōm, prziszołech na te idy. No i przodzi ci musza ze tego mojigo prykola ôroz wypolić. Musza na gwołt stanōńć na te swoje klepyty. Po lekuśku, po lekuśku, jednōm gracōm chycić sie za gowa, drugōm podeprzić sie, coby sie niy ôbalić na pychol. Je, styrca, sztram stoja, chocia mi sie we łebie, we tyj mojij palicy kolybie jak szif na morzu. Wele mie wszysko fyrlo, kolybie sie, choby po sztormie. Musza na licher wywōniać, wysznupać, kaj tu je w tyj mojij chałpie cosik wilgłego, mokrego. Jezderkusie, co za karasol, jeszcze chwilka praskna na pyzn, ale dyć niy, stoja. Trzimia sie szranku i medykuja, kaj możno nojś cosik w tyj chałpie do piciŏ. Możno bydzie we srogij izbie. I ida. Ida, kackōm sie po lekuśku, no i przodzi trza dać pozōr, coby sie niy ôbalić ô prōg i niy piznōńć pycholym we futrzina. Darzi mi sie, darzi mi sie, już żech je we antryju. Blyndnōńć, ôświycić ta funcla, niy, ino bliknōńć na wiyrch, niy, ino niy bliknōńć na wiyrch, bo mi może gowa slecieć ze karku. Pozōr, pozōr, zaś idzie polnōńć do proga. Fto ci sam tela szłapek narychtowoł w tyj mojij chałpie? No, no, już je izba, je. Stōł, fest poflekowany, ôbdzistany tysztuch, a na nim połno, fol pobulōnych flaszek po gorzole, zeltrōwek, możno ci s nich poślybōm cosik wodnitego, jakeś i krauzy, glaski, szolki, Jezus, jedna bōnto krauza, ô 100 diosków, ô 1000 pierōnōw, tyż prōżno, krōm tego ftosik jeszcze do nij narzigoł. Nic a nic, a w gymbie choby ftoś do nij driny piosku nasuł. Wiym, wiym, miarkuja. Pōnda, pokwackōm sie do aptrytu. Jerōm bol, po lekuśku. Giry sztram, coby ino te dyliny sie tak mi niy kolybali. I niy świdrzyć, niy moga kukać na boki, bo mi sie na isto zdo, że te ściany sie brywider na mie ôbalōm. Ida, ida, tōmpia jeszcze troszeczka, je haźlik. Fuj, fuj, ale cosik capi. Ftoś tu na zicher już przodzi bōł przede mnōm. Tu sie niy nasłepia niczego, niy. Aha, moja palica, ale sie piznōł. Po jakymu ta rōma wisi kole mojij łeby? No chociŏż ôkno ôzewrza, richtig luft, bliknaj, no, możno dej spokōj do, ale mie pizło po ślepiach, klara breszcza, że niy idzie strzimać, aby sam ci mieć zōnbryle, ale ani krapki wody niy ma. Mōm, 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 mōm. Zeszły tydziyń bōł u mie kamrat. Ôstoł sie jeszcze jedyn jabōl. Ja dyć, no ale przodzi muszã sie zaklechtać do kuchyni, bo skludziōłech tyn jabōl pod ausgus do kibla. Ludzie, ludzie. We Kokotku tyż ani kropki wody. Wczoraj pukła ruła sam wele moje chałpy i te ichnie machery wszysko zakurblowali. Niy, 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 ida, ida. Trzeba ino niy boczyć, coby w antryju posuć dziebko pioskim, lebo hasim, bo jak sie tam bierzy, niy byda sie tam przeca tak sakramencko kiołznōł. I drzwi stoła, Jezus, ale prasknōł na rzić. Po lekuśku, po leku. No i przodzi na sztyrech, za klumka. Ô pierōnie, czamu te dźwierze tak zgrzypiōm? A we łebie mi tōmpie i tyrpie ze mnōm, choby mie cug przejechoł. Po lekuśku, po ścianie, po lekuśku, na wiyrch, sztram, stoja, stoja. To tak lupie! Jezus, i czamu tyn zygor tak festelnie glingo? No i przodzi tyn jabol. Tuch go już sznupoł, tuch już sznupoł. Możno ze drugi zajty. Mōm, mōm, cobym sie ino niy strzaskoł. Jezus Maryjo, ôdropa tyn ziglak, ôdszpōntować tyn frup. No ale podwiyl sie niy zicna na zesliku, niy byda tego jabola ôtwieroł. Czamu mi te moje grace tak dyrgotajōm, jezdetku sie, pozōr. Klupia flaszka ôd spodku, coby tyn wiosecki frup wyskoczył. No, ryb, wyloz, jest, wyloz. Ô sto pierōnōw, co za cuch, co za capiynie. Przeca mi cołki kichol na nice wykrōnci, samo siara. Przeca tego sie niy do, ludzie, wysłepać. Wiym, zrobia se ś niego grzuńca, wrzawe wino do kupy ze tymi sam korzeniōma. Mōm, to ci je richtig maszkit, niy? Ale przōd rozżygać trza gazkuchnia. Kaj tu sam sōm sztrachecle? Sōm, sōm, kastrolik jest, flaszka ôdszpōntowano, ôpaternie ze gazym. Pieślawo trza wloć tyn jabol do kastrolika. No i szkirt, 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 ludzie, trzimejcie mie. We cołkij mojij chałpie ani kropki wody. Jedne, co sam jest w tyj mojij chałpie wilgłe, to prawie te sztrachecle. Już ci do tego na paskuda, joch sie ôcuciōł z tego śniku. Już niy nynōm. No ale mōm jeszcze bardzij pierōńskigo kaca. Mōm jeszcze srogszy brand. A tak po prowdzie, a tak po prowdzie dostołech pypcia, smacysko na tego grzuńca, wypokopiōłech wrzawe wino, prowda? A niy trza było wysłepać tyn zimny jabol? Spōminoł Eugyn z Pniokōw.